وەخێراتید کاک فرەیدون. خێراندار بووید. خۆش بووید. جارێ هایمە شارە جوانەگەی مەنەلی، شوونە کوردەواری و کوردشین. ئمێدەوارم بتوێنیمن حەق ئەی شارە بێیمن. ئەی شارە بویچگە وە عاڵەمێ و گەوراسە وە زەوی و خاوەنە فرە گەورای. کاک فرەیدون، باس کردیمن ئەو حەڵقەی چی، باس خانەقین کردیمن، باس بەغداد کردیمن، تاگە رەسینە مەنەلی. ئەو حەڵقەی داشتیمن وەل مامۆستا زەهرا، رێز و حرمەت. یادی وەخێر. باس مەنەلی کرد، باس مەعیشەت مەنەلی کرد، باس ئاوەیل، بەشی لە ئاوەیل مەنەلی کرد. ئەمڕۆ توایمن ئدامەی ئەو باسە بکەیم و زیاتر شەوق بخەیمە بان مەنەلی. مەنەلی وەکو شارەیل ئیمە لە ئەوساوە باس کەیمن، وەک شارەیل کوردنشینە ترەک. شارە هن تەتەور نەڕەسیدە پێ، وەک گشت شارەیل. ئەی ملەتە اعتماد لە بان زراعەت کردن، لە بان پەس و پوو کردن، لە بان باخ و باخ داشتن، بوسان و باخ و زراعیان فرە خاص بی. زراعەت، کشت و کاڵ کردن. صناعت یدوی داشتن. صناعت یدویش داشتن، بەڵێ، داڵگ حسێن، ئیجا تیەیمن، حتماً باس ئەوەیشە کەیمن. ئەی ملەتە چو توێنست شوون خوەی بکەێدە لە ناو ملەتەیل. کە بویشیمن مەنەلی لە زراعەت، لە پەس و پوو، لە باغ و بوسانیان. باس ئێ سێ چشتە کەیمن. ئەی چشتە یەکێ لە ئەهەمیە مەنەلی. مەنەلی دائما شارێگ تاریخ داشت و بەڵێ. واقع ئیسەیشێ خۆش خاصە. ڕاست. یان تاریخەیە قەدیمێ، مەتە ئیسە، یان زانیم ئیمە مەنەلی، شار مەنەلی 8000 ساڵ عەمریە. ڕاست. 8000 ساڵ، یانێ یەک ڕوژ و دو ڕوژ نییە. حەضارەتێگە. حەضارەیگ حالەتی یمکن لە ئەمریکا وەی عەظەمە وەی هەنە گشتی 500، 600 ساڵە. ڕاست. یا مەسەن بەریتانیا یا فەرەنسا یا ئەی دەولەتر بگرێ، هەتا ئیمە ئویشیمن مەسەن لە منطقەی وادە ڕافدێن و یانە هەم بێ 5، 6000 ساڵە. وەلەو مەنەلیش هەم لە وادە ڕافدێن، هەم لە عێراق ساوە، لەکن 8000 ساڵ حەضارە دێرن. ژێ وەختێک ئەوسا، یانێ بدایە بەشەریە بی، لە شکەفتەکان خەفت. ماڵ نیاشت، چەیسە چە غرفەی میوان و غرفەی ئەندری هۆڵ و چیز دێرن. لێ دەیشتە بی، چووڵ ڕاخۆی وڵ بی، ڕاخۆی گیایەک خواردنی چشتی دی خوارد و حیوانی دی ملی ئەڵکەنی خواردێ و ئەی بی و ڕاخۆی وەختی تواسی بکەی چێ ناو شکەفتێگەوە، لە ناو شکەفتەی خوارد و خەفت، خەفت و تا شۆکی و یا دێنێ هات خواردێ، دیوێک حیوانێ چشتی هات خواردێ. دی مقارنە، شێر، مساوە لەو حیوانە، وەڵ ئاژەڵەیل. بەس وەختێ تەتەور کرد ئێ ئینسانە، هاتن وەرەو خوار. هاتن وەرەو خوار. لە خوار حەضارە بنایە بی. ئیشی مەسەن جی چو منەلی. منەلی ئیسە جی حەضاری هات ئیشی 6000 ساڵ وەژە میلادە. تە 6000ەگە ئەوسا بکە، ئیسە دە هەزارەگە ئیسە بکە، یان 8000 ساڵە. ڕاست. فە ئێدە شارێگە تە 8000 ساڵ هەنێتی بیا، بەشەریە لێتی بیا، یا هەنێتی بیا. فە یە ئەکید، یانێ ئیسەش واقعەگەیش هەم ئەساس دێرێ. یاسە تو دارێک دارێ، تو دوێ چەنێ ضخمە، تو لازمێ ریشیش داشتو. حتما. ئەگەر ریشی ناشتو، وە چێ دارە چوو، وە چێ گەورا بی، وە چێ ئەمرەکە. سە دارێ لەسە لە ئەفریقیا 300، 400 ساڵ، 500 ساڵ، 1000 ساڵ ئەمریانە. ئەمریانە، ئا. فە یا چشت طبیعیگە، ئینسانەگەیش هەم لێواسە. فە یانیش خاوەن هەنی دێرن، یعنی تاریخی دێرن. فە تەماشاکەی زراعیان، باخیان، بوسانیان، زراعیان، یعنی ما زانیمن لە پەنجاگان و لە شەسەگان و لە حتا هەفتاگانیش شار منەلی، یعنی نیمەی حاصلیان را بەغدا بی. ڕاست. یعنی خو میوەجاتیان مەشهور بی منەلی. حتا خورما، لە ئەنار، لە، یعنی گشت میوەی داشتن. باخاتیان فرە بی. و ئایەمیانیش دڵسوزیانیش فرە بی ئەو وەختە. و مەردمیش، یعنی شەخسیاتێل گەورا بی فرە اهتمام دانە شارەگە، فە شارەگەیان کەم نەوی. بەڵێ. ئاو داشتن، باخ داشتن، یانی، داشتن. یانی زراعەتیان ئەرێ بەغدای هاوردنێ. تەم خوێ زای یعنی شارەگە فەن سەلێ غذائیە بەغدای. ئاخر خوێ بەتە بنسبە را بەغدای، ما بەغدا شارەگە نییە، ئنتاجی نییە. شارەگە بخۆرن. یعنی کار یەکە، رندیان ئنتاج نێرن. مستهلکن. یا عربیش وان منتجین یان مستهلکن. فەیمە بەغدا، گشت مردم دەوائرە و مەدارسە و منە و، یعنی مستشفیات و چیزە. ئەوسا لێ شارە لێ چیتە نەو، یعنی مردم شارەگان بیچوک بین و حاصلەگان فرە بیچوک بکەن، هاوردن را بەغدا. تمام. هاوردن را بەغدا، حتا لە شارەگان مەسەلەن ئیسە بشیم کەربەلا و نەجەف، دەورگردی گشتی باخ و بوسان و هنە تێرن، چەکە شارە ناو کەربەلا فروشن، حاصلەگەیان لە نەجەف فروشن، یا چن لە حەلە فروشن. مەسەلەن چشتی هەسە تەماشای لە بەغدا نیە ها لە کەربەلا لۆرە تێرن ڕایرە، لە منەلی هاوردنە را بەغدا، لە خانەقین هاوردن، لە کوردستان چشتێلی بی لە بەغدا نیە و لە کوردستان هاوردنە، لە سلێمانیە و لە هەولێر و لە ئەم ناوە. مامۆستا لێرە قسەت وە شەکەر بڕم، ئەو قەرە ئەهمیەت دیرێدن زراعەت ئەڕای گشت ئەی وڵاتە. بەغداد باوەڕ بکەم معیشەتی و یا ئەو ئەشیا لە محافظات تێدە ڕێ بەغدا اعتمادی لەبان ئەوە بی، لەبان دیالە بی کە مەنەلی و خانەقین هاتی و بەقیە قەزاگانی لەبان کەربەلا و نەجەف و ئەی دەورگرد خاصە خۆی چەند بچیدە قەدیم، چەند نزیک شارەگان نزیکە. بەغداد استفادە لەوە کرد. مەسەلەن سامەڕا و هاوردن، لە مەحمودیە و هاوردن، نزیک. چونکە پایتەختی و ئنتاج نیاشتە. ئا، ئنتاج نیە. یعنی معقول نیە تبای ناو بەغداد زراعەت بکەی. نیە. عاملێک لە عوامل تەتەور بەشەریە عامل زراعە. خاص، من چە تواسم لێ باوەتە پرسیاری بکەم. ئەو قەرە حکومەت ڕژیم بەعس بویشم وە تایبەت، ئەو قەرە شۆفینی بوی، ئەو قەرە اهتمام ئەسڵەن وە ملەتی گشتی نیە، وە تایبەت ملەت کورد. هات محاربەێ مەنەلی یا خانەقین کرد کە شارەی نزیکن، زراعەت دەنە بەغداد، لە مواسمی هەرچی میوەجاتە گشت ئەڕای بەغداد کل کەن، هات زراعەت لە اعتماد لەبان چە کەی؟ لەبان ئاو کەێدن. ئاو. لەبان ئاو زەوی. زەوی موجودە و ئاو موجودە. باوەڕ بکە ئەگەر مەنەلی باس ماوا، مەنەلی یەکیگە لەو شارەیلە کە ئاوێ پڕ بوی، یعنی سێ چوار جوود گەورا داشت، ئاویان دایمەن وەکار بوی. ئەڕای وە ئاوەدان بوی، وەتنە پێ ئاوەدانە و شارێک بوی اعتماد لەبان زراعە کرد، زراعە اعتماد لەبان ئاو کێدن، زراعە وە قوت بوی. ئەگەر تەماشا بکەیدن لە هەفتاگان وەرەو ئیلا، ئی ڕژیم بەعسە یەکمین ضربەدار دا لە ئاو. ئاو بڕی. چ لە خانەقین، چ لە مەنەلی. وەختە ت تێنە ئاو بڕیدن، زراعەت کەمەو بودن. زراعەت کەمەو بودن، ڕاسە ملەت ئەو شارە ئەزیەت دوینن، ڕاسە کەفنە یەک هیشەی گەورای ئەڕایان، تا ئەگە ئاو نیاشوی زراعەت نیەکیدن. وە نەفس وەخت ملەت بەغدا کە پایتەخت عێراقە، ئەینە چشت هەم زەرە دوینیدن. ئەگە لە مەنەلیەوە ڕێ نادن، لە خانەقین ڕێ نادن، لە کەربەلا ڕێ نادن، لە شارەی نزیکە ڕێ نادن. حکومەت ڕژیم بەعس تەضحیە وە گشتی کرد فی سەبیل ئاو لە خانەقین و لە مەنەلی بوڕدن. وە تایبەت مەنەلی، مەنەلی لە ساڵ هەفتاگان یەعنی کاری وە پێ هات، ئیسە ئیشی ئبادەێ جینۆساید کورد فەیلی، ئیشی ئبادەێ جینۆساید حەڵەبجە، فرە چشتەی جینۆساید هەسە کریا. باوەڕ بکە ئەگەر تەحقیق بکریەێد و ئەگەر لێ باوەتە و تەماشا بکەن کاری وە مەنەلی کریا، ئیمە باس خانەقین کردیمن وە جیا تایبەت باسی کردیمن، بی لە جیا باس مەنەلی کەیمن. کاری وە مەنەلی کریا، باوەڕ بکە هیچ جیوازی نێردن وەک جینۆساید حەڵەبجە یاگەر، وەتی من لە هەر هەشاری کوردەتی بی، ئەزیەت خشنەتی. بایدن ئەو تەرحیل ملەتەگەی کرد لە ساڵ 75. وەرجەوە ئاوەلی بڕی، وەرجەوە هات مەنعەلی کرد، نەیشت چشتی ئەو شوون ئیسە لە ئاوایی بیدەن، هیچ ئازوقەیگە ڕاد نە لەوە پتاقێتە بوو چشتەی کەم. ڕبەکێلوی چای ئەگەر لەو ڕبەکێلوە زیاتر بێتە ڕش لە سێتەرە گرنە ڕشاننێ. ڕشاننێ ئەوە. وەختە خاص حەسار بی لەمان خانەقین. لە 63 حەسارەگە خانەقین دیم چی بوو. ئێستا هیچ نییە هێنە تازێلەگە. لە 63، والله، لە لا قزرەوات لەورە سەیطەرەی بی، یعنی کار مصیبەت بی. چای، چای ت کیسەی چای بردیەسە ڕا ماڵ، یا ڕا بەر ئەنێ بردیە کیسە، لەوەر چەوە درشان نەبچوو. یا بیلەی جێ بچوو تا خۆیان بخۆن. یە چشت شخصی گوی، یعنی یاروێ وسالو هەم ئەمر لە حکوومەت. حکوومەت بی. یا ئەم مەنهەج بی. ئا، مەنهەجی گوی. حکوومەت لە 63 حەسار کردە بان کوردستان. من ضمنی خانەقینیش بی. تمام. مەنەلی ئەین چشت. ئا، مەنەلی خانەقین و یانەیە گشتی ئەو منطقە بێ. هەلە سعدیە و دەرچگیت سەیطەرە بی، حتی تەفتیش ژنان کردن. داوەزانیان لە خوار تەفتیش کردن. لێ وابی. یعنی ئێ تەفتیشە و ئێ هەنا گشتێ یا ضابطی بوت نەبی زەیم سدیق. گەوراگان ئەگەر ها فکریان. زەیم سدیق کارێکە خانەقین و کوردستان کرد نەوێ. زەیم سدیق، سعید حەموو، هەن تاها شەکەرچی. سعید حەموو، هەن عقەیلی. یعنی سی چوار ضابط بوین. هەن تاها شەکەرچی. یانە مەشهور بین وە ئجرام. یەکێ لیان زەعیم سدیق بی، سدیق مستەفا ناوی بی، خەڵک موسڵ بی، وای گشتیان موسڵاوی بی. مع احترام ئەرا ئەهل موسڵ، ترە مع اهل موسڵیش فرە پیاگ شەریف و خاص ها ناویان. فرە یانە شیان ئەرا پیسی شارەگەن. ئا پیسی شارەگەن، لەکن یەک ظلمی کردن لە عاڵەم. یعنی یە جا چگم لە دوای ئەنەگەی عەبدسەلام، 18 تشرین وتنە پی، دوای وە مباشرەتن چگم ئەرا خانەقین، کارێ داشتم، مناڵیش بیم ئەو وەختە. یعنی دی مردم ئایم گیریە پیان تێ. والله گیریە پیان تێ. نە کار، نە بار، نە نان، نە هن، نە ملابس شەر، قماش ممنوع. قماش بیاتەوە دیە لە ئێران هاوردێسێ، بردنێ. ئەگەر یا خۆدان نەیرین، نە نەیری خود بێ لە ئێران تێنە، لە ئەفغانستان تێنە، وە دی چەندان مردمەگە. یعنی مردم رسینە حاڵێ فرە زەحمەت، بەس خەشتن ناو. باسم لە ئەوە تێدن، قسە وە مکەمەلە ڕێ قسەی جەنابت. یعنی کاری کردن وە شار مەنەلی، نەیشتنە ئی زراعەتە کە ئەوان معیشەتە پێکەن و کاریانە و سەبیل معیشەتیانە و نفس الوقت ئەڕای بەغداد کلکەن و ئەڕای بەقیە شارگان کلکەن، ئەوان استفادە لەلی کەن. لازمە تەوری بکەن. مفروض فەنایی بکەن. دەوڵەمەنیش بوون ئەوانە ئاڵا و شارێ. کاری وە پیکردن فەقیری کەفتە ناویان. عاڵم واز لە زراعەت هاورد، لە قەسی. عاڵم واز لە، طبعا لە متعمد، عاڵم واز لە باغ و بوسانێ هاورد، چی یاگەر قاچاخی کرد، یاگەر کەفتە شوون پەس و پوڵ و یاگەر ئەیانە گشتی تعویز ئەوە نیەکەن کە شارەگە ئاوادان بی، خراوی کردن. خراوی کردن. لە شوون خویان ئەڵکەنینان، باوەڕ بکە فترە هەفتاگان دەست کردنە پی ئی منهاجە تەطبیق کردن. خەڵک مەنەلی لە شوون خویان دراوردن، قەضا لەبان زراعەتیان کردن. مەنەلیم جا اختلاف دری وەل خانەقینە لە یە ناحیەوە. خانەقین اعتمادیان لەبان زەوی اصلاح زراعی وەخت عبدالکریم قاسم هات وتن الارض لمن یزرعها. هەم ماڵێک یا خیزانی 40 دۆنم زەوی دانە پیان زراعەتی کردن. مەنەلی اختلاف دری. مەنەلی باوەڕ بکە هەر شخص بگری ئیسە ئەگە گەوراگان گوش دەنیتمان زانن، لە 100 دۆنم وەرەوبان داشتن زەوی تاپوو هن خویان. تاگەر ئیسەیشە کە حکومت دەست ناسەبانی. تا ئیسە قەرەوڵسان هێمان توانێ، هێمان توانێ، هێمان قەضیە ئەوبانێ، کەسبیشی کردن، لە شوون ڕوخانە ڕژیم، کەسب ئەو قەضیە کردن، حکومت جارتر تەمیزی کرد، دەست ناسەبان ئەو زەویلە کە گشتی تاپوو ئەسڵی هەر خەڵک مەنەلیە. وە چ حەقیک دەست ناگەسەبانی؟ یعنی مطالبەتی نەوی، یعنی ئەوان لە مەحکەمە، ئەهالی لە مەحکەمە کەسب قەضیە کرد. تاپوو دیرن. گشت تاپوو سەدامیش وە زوور لاوە. بردن. فایدە نیە. وە زوور دەست نابانی سەدام وە حکم لله الواحد القهار. هیچ کەس ئەڕێ سەدامیش هیچ کیە توێنی وەلی بوەسێ لەو وەختە؟ وەتن گشت حەق ئەڕێ خاونی چوودەو، ئەوانیش نەچێ و نە کەس زەوی نیا پیان. ئەوەگ مەنە گشت چە حکومەت دەست نەسا، چە ئەهالی ئەو ئاوەیل عەرەبە لەلایان دەست نانەبانە ئەو زەویلە بردن. یانی شکات کردن. لە دادگا شکات کردن و حکم ڕانیش کریا، فعلا ئی زەویانە هن خەڵک ئی شارەسە. ئی شارەسە. هن خویانە. سەنەد دیرن. حکومەت هات لە وەخت یەکی لە حکومەتەکان کە لە شوون ڕوخانن حکم کرد، تەمیز ئێ حکمە کرد و جارێ چیشن وە زوان عەربی وە هن قانونیشن وضع الید. تا ئیسە دەست ناسەبانی. دەست ناسەبانی و ئێ زەوێلی نیەدە خاون خوی. ئمجا کەسیک نیە، یعنی، گوشەلیان بتەکنی، مساعدەتیان بکا، مادام وە تاپوو هن خویانە، یعنی، خاوە سەبر نەسێلیان. خو خاوە نیە. بەس چەسا ئیسە خو مەتالەبە کەن. یعنی، هەم دەسێک هەسە یەرگێ. یعنی، لازم حساب بکەن. دەس هەسە یەک شۆفینیەک، یەکن هەس عنصریەک هەسە. نیە تو ئەوە ئیسە زانیم ئیسە لە حکومەتەگەیش پیاگەل هەسە معروف هەسە قەڕەوڵسن و حقیقە، مەندلاوین و لێ باوەتەوە چیش زانم، شێخ ئازاد حەمید شەفی ڕێز و حرمەتمان ئەڕای کە وەختێ لە پەرلەمان نایبی، لەبان ئی کارە فرە کار کرد. لەبان ئی حتی ئەنیش مامۆستا محسن مەندلاوی، ئەویش هەم کار کرد. لەبان ئی مەوضوع فرە کار کرد و فرە مقابلات وەل وەزارەی عەدلا، وەزارەی زراعە، فرە لێ باوەتەوە ئەرێ کار کرد. نەتیجەیەک نەچوین. تا ئیسە نەتیجە نیە، چونکە وە ڕاستی توی حکومەتە ئێرادێ نیەتوایدن ئەی زەویلە بێدە خاون خوی. نەفەس شۆفینی هاتێ جارێمان. عنصریە هاتێ جارێمان. ئایمەیل هاتێ فکرەیل زەمان سەدام کەن، عەینە نەفس فکرە. یانی لە هەر جاگ شاری کوردێلی، لازمە گیچەڵ کەیانە بکەن. یعنی نایلن حەضارەت بنایەت بکەن. ئەگەر لە بەغدا کورد فەیلیەل لە شوون خستنیان و تجارەتیان بردن. خانەقین و مەنەلی حەضارە، زراعەتیان، بەڵێ، داڵگ حسێن، قڵیە ملیان کردن. دەم و نەفەست خۆش، باسەگەمان ئەدامە دەری، لە شوون بڕە چیمەو جارتر باسی کەیمن، باس مەنەلی فرەسە. ئەدامەێ باسەگەمان، داخ ئی شارەیلە گرانە. وەختی دوینیدن حکومەت خوەی تیە محاربەێ مللەت کێدن، ئەڕێ چە ئویشنێ نظام دکتاتۆری یا نظام شۆڤینی یا فاشستی؟ لە باوەت ئی کارەیلە ئویشنێ. یە مەسڵەتێ هاتە فکرم، ئویشن تاگەر ئیسە، لە جەنگ جەهانی دوومەو تاگەر ئیسە فەرضە گشت رووژی شعب ئەڵمانیە پەتاتە بسنێدن. تاگەر دەعم مزارعین پەتاتە بکەێدن. ئەڕا لە حرب عالمیە هیچ نیاشتن، خوراکی نیاشتن لە پەتاتە زیاتر. ئەی ملەتە وە پتێتە منجە کە خوراکی ئەساسیان بی، چونکە ئەرزانترین چشت بی و متوفر بی. ئاسان بی. ئاسان بی. تاگەر ئیسا ئەو خاسی ها وەر چەویان دەعم مزارعی پەتاتە کەن. خاس ئیمە حکومەتە وەختی تێدن گشت نوعی لە زراعەتی دیریمن. وێ تەریقە تیە محاربەێ مەنەلی کێدن، مەسەلەن کە شاری بوچگە ملەت فەقیری دێریدن، معیشەتان ها بان ئەیە محاربە کێدن، گشتی لە بێن بێدن و باوەڕ بکە گەڵاسی سەفریش کێدە ملا دەربە نیە و دەربە نیە و خوەشی کێدن، مە ئێ شارە شیوانم. چ حکمیگە و چ حکومەتیگە؟ وە یە بەدبەختی وڵاتێلی ئیمەسە، خاصن شن بە بلدان شەرق. یعنی ما ئیسە ئەفریقیا و ئاسیا فرە لە شارێل، نەگشتی قەوە یابان چوی ئیمە نیە. یعنی شە ئیمان مناطق ئیمە، یعنی یە بەدبەختیەگەیانە. دائمن یەکی تێن مسەڵت بووە بانیان، یعنی داگیریان کە و ئەزیەتیان کە ئەرێ گشتی مەسلحەی سەدام. شەخسی خوێ. یەکی نێرێ مەسلحەی شعب. گشتی دەس، گشتی ما ئەنە خوتە نریاگە. مستحیلە چشتی عەفەوی بوو. حتی ئەوەک سەدام هاوردە خوێ زانیە کێ هاوردە، کێ لاوردە. یانە گشتی لێوانە، یانە هاتن، یعنی نەفسیە بەردمای شکانن. ئەوسا مردم زیاتریان مەتەنەن چی دەڕا بوسانێک، دای دەلا بوسانێک بریشتی بۆ بخوا سچواری ئیشە ڕاد نابەتەن شامی بی. چیش بۆ وەلا. ئیسە نیە و قبول نیەکە. مردم چوانیش تەنگ بیا. ئەوسا مردم شکلی تر بی. نەفسیات غەیر بی. ڕا چە غەیر بی؟ لەن چشتە بیا، حەسار. یعنی چەند هەزار ئەچم چای ڕەدانەیەرم، کچێگەت وە شەکەرە بەرم. چەند هەزار دارە خورما لە عێراق سوزیا. ئێ حربە 8 ساڵ. لە بەسڕە خو ئەساس خورما هەر شوونی نەما. شوونی نەما. یعنی بەسڕە بوو، حتا چایەگەت ئەمە. مەمنون، دەست خۆش. منەلی بوو، بەسڕە بوو. مەمنون، ماڵ داوا، دەست خۆش. مەمنون. مەمنون. و چ مشکلە، یعنی ئێشە وەک سوزیا، سوزیا. ئیسە مشکلە تر هەسە، دەرداسە دارەغان. ئیسە دارە خورما تەماشای گرێگە و گەورا بوون بوو رزیک. چەسێ نەخۆشیگە. کاک فرەدن، باوەڕ بکە، شەکەرەت لە هویر بودن، جوان خاسترین دارەیل خورما لە مەنەلی بی. ئەشرەسیەگە مەشهورە. جوانترین نەوع، ئەنواع خورما لە مەنەلی دەقاڵ بی، ئەن بی، نوعەیل خاص بی. باوەڕ بکە یەک نوعێگە لە خورما، ئەو قەرە دریژە، وەک قرمزە و ڕەنگە مارۆنیە. ئەسڵەن هاوردن لە بەغداد زراعەتی بکەن، نەجاحەت ناورد. عەجیب. فقط لە زەوی مەنەلی نوعە دەرچوون لە خورما. خۆی زەوگە هەر زەوی فەرق دری. ئاخە زەوی فەرق دری وەلەو. فە ئیمە حساب بکەیمن نە هەزاران، یمکن مەلیۆنها دار سوزیا و باخ و ماڵەیل رمیا. خۆی 8 ساڵ حرب، حربای چە بی؟ قابل ئاو خرچە ملیەک؟ نا. گشتێ قمبڵە بی و ساروخ بی و ئاگر بی و مردم ئاوایان رمیا، خاسەوە ئاوای رمیا نزیک حدود، ئەوسا مردم حدودیان گشتی حدود ماڵ بی، ئاوای بی، زراعەت بی. کاک فرەدن، شەکرەت لەویر ئەو ماڵەیلە وە چ بەدبەختیگ هاوردنێ دیو کردنێ؟ چ لە وەختی و بێسان ئەو ماڵە نانە یەکەو. باوگ و باپیریان هەوە بیا. هاتن وە خلال چەن رووژێ ئەیە گشت داغانن دانە یەکا گشت ڕمانن. ئەیە چەنی تر توان یە جارتر بنایە بکەن؟ نیەکریەێ. ئەوەگ لەو شارە دەرچێ هاتە نزیک بەغدا یا چێشتر چە بوەێدەوە جارتر ڕێ مەنەلی کە ئاوەدانی بکەدن و جارتر لە شوون خوێ دانیشیدن؟ چا ڕێ متوفرە؟ حکومەت چا ڕێ کردە تا بچوودەوە؟ وەڵا خۆت وەتد یە قسیەگ، وی قسیە رەینێ کردد وەتد ئەگەر یەکێگ بیێت دەستی برەسید، ئەتوێنی عیدی بکەن، ئەتوێنن بیەرنێ و جار، ئەتوێنن یە مشکلە جای هە خوێ زەوەگەسە و ئاو ئەزیزی و باگ ئەزیزی و مەردمان دووس یەک دێرن و دووس شارەگەیان دێرن، ئەتوێنن بنایەتی لە نوو بکەن. ئو ئنسانە بنایەت ئۆستە کرد هەل عانیش یەتوێنی، بەس ئەگەر مەسڵەحەیە شەڕیگ ئەتی، یەکێگ شەرمەنیگ ئەتی نێد. تەمام خوێ، خوێ تەمامە. بەس چشتەێلێ هەسە مەسەلەن وە قەڵەم و وە نەظەری ئاسانە. ئاسانە، بەس وە عەمەلی خاست یەکی هاتێ یە 50 ساڵە، ئەو 40 ساڵە بیشم، 40 ساڵە تەرحیلێ کریا لە منەلی و هاتەسە ڕا بەغدا. ئێ 40 ساڵە ئێسە خوێ چەنی ئەمری بیە؟ خوێ ممکن یە بیشە 25 ساڵ ئەمری بیە. ئێسە چەنی ئەمریە؟ 65 ساڵ. مناڵەگانێ ئیسە گشتێ خوێ لێرە خاس ڕابی بی. هانە مەدرسە و چەسە کولیە و یان خویشی دی ئەو قابلیە نەمەنێ. مێ چەند جارە بیشم بیشێ لە هەنە لقاگان. یعنی ئەو قابلیە ئینسان یان 65، 70 ساڵ توی بچو زراعە بکەی، یەتوێنێ یعنی. دواخریش ئەی جیل تازێشی نیەزانێ. ئیسە ئەیە کار حکومەتە. مەسەلەن با کولیات زراعە بکەی، معهد بکەی، دەورات بکەی، یا بەیە زەوێ دیریمنێ، یانە خەریج زراعەن، زەو نێرن، زراعە خلاص کردنە، معهد زراعە، تانوێ زراعە خلاص کردنە. بارنیان، بارنیان هوکاریان بکەن، بشن یا بەیە زەو ڕاخوت، ئقرە دۆنم بووە. بکاڵێ. عالم لێوا کار کەن گشتی. دووەل عالم گشتی لێوا کار کەن. گشتی یە چادرن کە وە نایلۆنە، وە ئینزام کاک فرەدین، مە باسە ئەم هەوان شار مەنەلی کە تا ئیسە کەس زەوی خوەی نیەدەو. گێنەوە. نەبایدن هەبە بەیدەمە یا هەدیە بەیدە فیم. ئیسە زەویەگە خۆم بەرەو. خاس، بردی دەستی چۆپی کردی. هیچ، ئەو خوەی وڵا مەنە. ڕاخوەی مەنە. چوڵی کردگە و یعنی ئیشی نە ڕا نە خۆم ڕەحمەت کەن، نە ڕەحمەت خدا داوی. ڕەحمەت خدا باگ. ئەیە مشکلەگەسە. یعنی تا حد ئیسە ئیمە، یعنی، وەختە بشی من، ئەو زمانە ئیمە لە مەدرسە خوەنسیم، من کردیم وتن عێراق گەورەترین دەولەتە لە عالم لە دارە خورما. گەورەترین شمارە 12000 میام، چەنێ بچ ئیسە ملیۆن بازار بی خورما ئماراتی و سعودی ڕەتی تیەێ. بچ پڕە. خاس؟ نە، ئیسە سعودیە، سعودیە و دەفا ئیش دەفتم، سعودیە ئیسە هەن کردنە، شەفی زراعە نسیجیە. خاس. زراعە نسیجیە فەسیل نییە. ئیسەی مە خۆمان زراعە عێراق گشت خورما فەسیلەگە سەکننە بە نەنەشونی تر. نەشونی. فەسیلە بووە دارە خورما، ئەم چو داڵگەگە یان بوو. ئیسە ئەی زراعە نسیجیە لە چە دەرێکەن؟ لە جمارەگە دەرێکەن. جمار یەک دارکەنن، جمارەگە ئیشی مەلیۆن دارە لێ توێنی دەربکەیت. ئیمە خۆمان دیریمن لە ئەسڵەن، کەربەلا. ئەسڵەن خۆمان وەتن بەلەد المەلیۆن نەخڵە. ئەسڵەن ئیمە خۆمان داشتین مەلیۆنی. ئیسە لە ئمارات و کارە بین. یعنی ئیسە قسە بوتی ئمە کەربەلا، کەربەلا خوێ وەتن دا عێراق، وەتن ئیمە زراعە نسیجیە دەیمنە عێراق و کارەیان کەی من تا یانە ئمارات دوێکە بووە. ئیمە یە مەلیۆن ساڵە عێراق خورما دێرێ و خەرگە سەری دێرێ، یان ئێسە هاتنە و کارەمان بکەنە هەن. و فەلەن بکەن، نسیجە دیریمن لە کەربەلا. نسیجەش ئەوەلەن، ئەی فەسیلی بووی دە لە دارێ. ئشی چو داڵگەیە دەرچوو، مستحیلە. شکلتر دەرچوو. بەشی نسیجە، هە داڵگەگەی خوەیە. خاص؟ یعنی، تەماشا کەیت، یعنی، ما یعنی، نەفس مواصفات داڵگەگە داڵگەسە 100%. لەن چو لە ناو دەڵگەی بەیدە. یا دواخر هەم تەلقیح و هەم نظام چە سەونە. یعنی، اختلاف کە طبعا من زراعە اختصاصم نییە، بەس لێو معلومات عام درم. فە ئەیە کارەگەسە. دوێمەنیش، ئیمە مشکلەیە گەوراتری دیریمن. مشکلە دیریمن نەخۆشیە دریاسێ دارێ لە دارزنیگ یان وشکیانەوە کە کەس نییە حواڵان بپرسێ. والله ئەو زەمانەی لە بیۆژە 20 ساڵ، 30 ساڵ، 30 ساڵ، 40 ساڵ، وە تەیارە و مکافحە کریا. تەمام. ئەی باخەیلە نییە، گشتێ وە تەیارە هاتن، سەم کردنە بان دارە خورماهانە و بان باخانە، گشتێ. گشتێ، ئەنە خوێم، چو بەشەرە، نەخۆشیە، خلاص. من حتا فکرم یە جا ناو بەغدا هاتن، ئەوسا حدیقانمان گشت گەورا وەتن بشوون. خمان شباکێلە بنێن و بۆ سێن قاپیە ئێستا بۆ سێن. دوکەڵەگە خستنە ناویان تعقیم. ئیسەی ما والله دارە خورما لە مودە پەخشاو لە مودە باگ ئەوەت نەپمان لێ وە یە پەنە بەگ بکەن. بەسێ دارە خورما دا ئیسە ئەو ڕژە دنێ برین. خورما هەر ڕسیگە ئقرا ڕزیگ. چەسە نەخۆشیگ درێگ. ما ئەڕای هەمگە خورما گشتی ممکن یەک 100، 150 کیلو خورماسە. گشتی برینە فڕێدن خستنە مەزبەلە. چەسە لەن بخۆی رزق، لە گشتی برزق دنیا خراوە بکە. مثلا هەر ئانە ژد لە مەنەلی فریا دار خورما و ئەنواع و ئەصنافەتی بی. مثلا ئەگەر کلی ئەژد باگ مستەفا وەت قسمی گەلی مثلا ئەو سەلێ غذایی هن بەغدای بشتری کلی ئەرێ بەغدای کردن. ئمجا هەر کێ مەنەو لەورە لە خورما مە خورما. خوەیان خواردنە، تەبان اکتفا خوەیان کردن. ئەگەر مەنەو لە ئورە مەنەو یانی هەسە ئەکردنێ غێر سناعەتی، مەسەلەن ئەکردنێ خاڵ. نە خو یە مشکلەگەسە. دوشاو کردن. ئەکەرێ دوشاو. هەر چوونە خانەقین دوشاوی کسەنی من پیاگە ئەبوو مەحەلەگە وەت ئی دوشاوە هەم خۆمانیە. ئەوەت خۆمانیە. وەت نە وەت لە بان تەباخ نەکردیم نەسێ وەت وە لە وەر خوەر کردیم نەسێ. ئەخە خوەریانیش هەم وە قوەتە. چ خانەخین بگر چ مەنەلی بگرێ. ئەکید ئۆستە هەم لێ فەنێ کردنی هەم وە خوەرە کردنی. وە تەماتە ماجۆن درس کردن وە خورما کردنە دوشاو ئیچ شتی موجود بی. یە سناعاتێ ئیشنە پی یەدەوی. خەفیف. بەس دەولەک مەتەنەن مەتە شاری چی مەنەلی. ئقرە زراعە و ئقرە باخ یا خانەخین ئقرە باخ و ئقرە زراعە داشتن داشت. مفروض هیک ئیسەی من نە مصیبەت ئەورە ماجن طماطمان لە تورکیە تێک لە خارج تێک. ئوردن چەس ئەڕای مە کلکە لبنان خوانە شەڕ و مەرافەسە ڕای مە چشت کلکەن. فچەسە ئیمە یانە هن نییە. یانە فکرێ نییە بشێ بە صناعە زراعیە. یان تیسە مەتە منطقەی چو خانەخین زانیت وەختی هەرسێ طماطەیان حەیرە پێ بوو چۆ بکەن یا مەعمەل بووچیێ بکەن تەما جۆن بکە. هەم کارەت یەکەن. هەم مردم عەمالەیانە، مردم شەبابیان تێ کار کەن، هەم خۆیان معلومات و کارە بوون. نەو ئەمێ نەشارەگە یعنی نە بەغدامە بەغدا و فێر کار بکەن. تەور کارەیە خۆی کە. مەفروضە کاکە ئیگ شارەیل زراعەتە گشتی شاری یەک مەعمەلی لەتی بوون. باوەڕکە تەختەی عراقیشی کێدن. ئەی گەرم و جویە کەیسە چی لە ئوسترالی تری لە باقی وڵاتان تری دێ. زەوی مەنالی باوەڕکە گەوراترین زەویە لەبێن ئسە الحمدللە خواتە جارتر بێ قەضا. گەوراترین زەویە ئەو قەرە زەوی دیریدن. دەیشتە گشتی زەویە ڕێ استقلالی وە هیچ نەکردنە. چونکە ئەهالی خۆیان دەرکردنان کەس حەقیان نیارەو، فە جوری لە زراعەت دویرەو کەفتن. دووەم چشت ئەوان مەوسمە گشتی زراعەت کەن مەتەلەن، تێدە وەختە حەساد یا وەختە چنینێ چن لە دەوڵەتەیل ترەک ئستیراد کەن و تێرن، ئەی زراعەت خۆیانە فڕێدەن یا هیچ استفادە لێ کە یا وە بەلاش فروش. ئەگەر بیشمە بی مصیبەتی لێ گشتی گەوراتر. عراق ئیسە یانێ حەتا ئیسەیشە وشێ یانێ ندرێ بەش خوێ گەنم و چش دیرێک. وەژە تا لێستێ دوێم ساڵە یمکن ئەو یە ئەوەڵ ساڵە. فەلاحەگەی تێک گەنمەیە دێگە پیان ئشی بشێ ساڵ دە ساڵ تر یەڵا خەن حەقێ دەرێ. پارتایسە مەش مەوجودە ئێ مشکلە. خاس یە مشکلە، حەتا وەلی مەوەل کوردستانە نەفس مشکلە بی. فەلاحەگان نەحاسلەگەیان دان بچن یە دە ساڵ سی ساڵ مطالبە بکەن، مروسەکە ڕایان کەن مروسەکە قیمەت نێرن، یە نزام چە مەشاکل. بەرژە دە ساڵ سی ساڵ ئەراوردنێ وەل حەساد حەساد نە ئەسوزانن. ئەوە بوودە حەوادث حەوادث. ئەوە. ئەوە دی اللە اعلم چێدە. خستنێ ناو زەرعە. ئەوە ئەحتمال هەسە ئەنەو دەسیگە، بەسی مە یاڕوو خوێ هاوردێسێ، باوگ باوگێ وەلی دەرچگە، گەنمە کاڵیەسێ و دواخر درەوەی کردگا و کیشیا کردگا و خەڕی و گردەسێ گونیە، ڕەدەن هاوردێسێ و داگەسێ پیدا و حازری سایلەوەگە بردنەسێ نانسە ناو سایلەوەگە. وشێ 22 ساڵتر بۆ پیلێ بوو. هەنێ کوردستان سی چوار ساڵ بەند بوو. خۆ فەلاحەکە چێ دیری؟ بەس بێ فەلاحە خۆی لە ورسی مردە. تو وەختی حەقێ نێ دەپی یانێ مصیبەتیگە و چشتی تریش دی مەرجە سی چوار ساڵ لە کەلار و چکم ڕا خانەخین هەم درەو کریاگون کریاگ. زان لەی بان دەیشتە کومێ کریاگ. گەرمەگە نیمە گەنم هەلێ وا لێ دەیشتە، خاسی ئەگەر وارانێ واریشی تواری ئێ واران بوارێک. ئەمساڵ واران واری یانی. کفر وە نعمەتە. باوەڕ بکە مە فترەی وەی نزیکە چیمە خانەخین و کەلار و شوونێدە، ئی وارانە ئەخیرە سێ چوار واران واری تەدمیر. گشتی حاصلە خراو کرد. لێنە خراو بوون، بەس زەردە بوودن واران بێدەێ خراو بوو. ژەنگرە خراو بوو. خراو بوودن. یانی حەزارەت چەند ساڵە وەتی من 8000 ساڵە. مەنەلی حەزارەت 8000 ساڵ. دروو سیر و خوەش ما بین یانی. ئەرە مننێ و ئەنیشن. ئیمە لەی نیشتنمانە یانێ باس تەقریبەن باسەگەمان پەلپەلە. یان گشت داخ دڵ خۆمانیش ویشی بن. یان شەرت نییە بەس بشی منەلی وەڵا ئیلا قزڕەواتە ئو لا یە نزام چەسە ئیلا خانەقینە. یە گشت زاننە، بەس ئیمە چشتێلی هەسە داخەگەسە. یان ئەهل منەلی دەرد دڵە. شەبابێل گەن منەلی بان لێرە ئەن بکەن، عەماڵەی بکەن. یاگە بنشن لە جی چو ئەبو دەودە ئەبو سێفێن فەقیرێ لە دا 15 ساڵ لێ دا 15 ماڵ لێ حوش بوون. ئەزاوە بکیشن، شەجعیان بکەن بچنەوە بان شارەگە خۆیان، زراعە زێ بەنە پێیان ئسرا زراعی تر بکەن. خەڕ گرتنەسەر یعنی نزانین چەسە کارەگە، وەڵڵە نزانین چەس، یە دەسێگە خەتەرە ها ناو عێراق. بەڵێ. یعنی بەڵێ. زراعەگە کوشتنە تەمام. وەڵڵاهی کاک یە خو بایدە ڕای تەخطیط وڵاتی بیشیمن، هەر دەوڵەتی نەبایستە هیچ وڵاتێک ئیجور تەخطیط بودن. نییە، ئیمە تەخطیط نەیریم. بەس گشتی یانە متوفر، گشتی ئاسانە لە لادا. گشتی توێنی وڵاتات ئاوادان بکەی، نە فقط ئەو منطقە کە هانەتی. ئیمە وەتیمن نە فقط ئەو منطقە کە هانەتی. ت ئەگەر گەنمت جوێ زیای بودن، ت ملەتات گشت استفادە لی کەێدن. تێر خۆ. ئەگەر تەماتە و خیار و بامیە و میوەجات زیای بوو، وڵاتات گشت لە لێ استفادە کرد. کەس ناکەی. دی ئەوە مەنێ بەدبەختی شارە سەر تەخطیطی کەمە. نێزانم وەزعی چوینە. ئێ باسمانە ئەدامە دێرێدن و تێمۆ ڕێ مەنەلی جارتر لە شوونی ناوبڕە. دەم و نەفەسدان خۆش. خۆش بووی. هاتیمەو جارێ تر. ڕەغم ئێ حەمگە ناهەمێ و ئێ حەمگە ظلمە و ئێ حەمگە ئەهمالە. جار جار دەردە خۆمانیش ویشیم، دەردە دڵمانە. وەڵا یعنی نا بەرنامە جێگە چ. باوەڕ بکە ئەگەر قالیچە نەیواد، حەقێ بێت ناوی بناتایمە دەردە دڵ. ئا وەڵا، دەردە دڵ. دەردە دڵ، وەڵا. ها، دەردە دڵ ملەتەیلە یا ملەتێگە کە لە ژیر دەردمان فریاس. دەردمان فریاس. واقعا وەی جورەسە کە ئیمە دەس کردیان پی لە ئەوەڵ حەڵقە و باس بەغدا کردیم و کوردەیل بەغدا کردیمن، هەر دونی لە هەگشێ داخە و عەزا و ئەهمالە و ظلمە و یە گشت ئێسە تا چیمە خانە، تا ئیسا ئەینە چیز، گشت ئەین باسەگەسە، هیچ جور. بەس ئیشم ڕەغم ئەیە گشتی دونیدن خەڵک مەنەلی یا خەڵک خانەقین ناویان بردیمن، چەنی ظلمەیان کرد لە زەوی خۆیان، وەلی ئەو قەرە نزیکن لە زەویە و ئەو قەرە چەسپیانە وەلیا. دائما دونیسە، لە هەر مەندلاوی بپرس چە تەمەنا کەی، هیچ، تەمەنا کەم بچمە ڕێ مەنەلی جارتر. مەنەلی کە سافەو کریا، تەقریبەن هیچی نەمەن. گشتی سافەو کریا وە ناوەگەی. من دونیسە خەڵک مەنەلی ئەینە چشت، ئەگەر هەفتەی یە جار بیش، مانگی دو جار یە جار بیش، هەر وەرە مەنەلیەو بوون، دڵیان خۆشە و شادن وە شاریان. جەتێک دێرم، ئەبوو مستەفا ڕەفیقمە، هەر هەم دلاویگە. ژمە پێی، هەر ژمە پێی چوینە وە دووری مەنەلی کەفتدە؟ حەسرێگە کیشی لە وەردەمەو دیمە جاو ژی، ئاخ ئەگەر بیند ئناری چوونە، ئەگەر بنا و با گژە گژە. یعنی ئەنیشی وەصف طبیعەتێ دا بەرژە کل چشتی طبیعەتی، نەقل طبیعەتیە کە. ئیمە وەختی من و کاک فرەدون باس خانەقین کردیم وەل جەنابدا، خو گوش دایدە پیمان، وەختی باسیان کردیمن تەقریبەن ڕەسینە مەرحەلەی عشق باسی کردیمن. وەت ئەسر پر چەودانە، دێ لاحظدان کردم. ئەیا هەرکە وڵات خۆیە و هەرکە شار خۆیە، هەرکە شور خۆیە و نەفس وەخت وەتمە، وەتم داڵگ حسێن، وەخت تیمە لە ڕای مەنەلی یا چیمە شارەیل ترەک، عینەن نەفس ئەحساس و نەفس شعورە. ئەگەر ئیمە ئیسە یەکێ خەڵک مەنەلی ناومی بێتە، خۆ حتمەن مەنەلی شار گشتمانە. طبعا. شار گشتمانە، شار ئیمە لە مەوسم، قسیەگەت وە شەکەرە برم، لە مەوسم زیارەت سێ چوار گل مچوما، بچوی مچوما. ئەوە مانگ 9ە زیارەت باوە گورزێنە. باوە گورزێن و سلام خدا لی بودن. چونەسە گەڵاڵا دیمنەسی. حتمەن، باوەڕ بکە یەیشە یەک شاعیرێ فرە وەتت لە چ مانگی؟ مانگ 9ە، مانگ ئەیلولە، ئەیلول. لە ئەیلول گشت ساڵێک چوار جمعە دێرێت ئەیلول، بعض جاری، بعض ساڵ هەس بوودە پەنج جمعە لە ئەیلول. ئەی پەنج جمعە یا چوار جمعە حتمەن خەڵک مەنەلی، ئەوەک لە مەنەلی نیشتە و ئیسەیشە نە فەقەت خەڵک مەنەلی، دونیدن ئیمە کە خانەقینی، بەغدا، کلیە چی بەغدا گشتی ئەینە چشت ئەو مانگە ئستقلال هەفتەیگە لێ کەن، چنە ڕێ باوەگورزێن. و ژنێل پیر، پیرمان، ژنێل بەغدا، پیرێلمان مراگ ئەرێ هوەیلەگەیان، ئەرێ دوێتێلەگەیان، مراگ ئەسینن لە باوەگورزێن، لە مود مناڵ، لە مود بەڵێ، لە مود کل چشتی، لە مود مناڵ بیەرن و نەزر کەن، یعنی ئەونید لەو مەوسمە هەن ئەیلول، ئەونید هەرکەو دو پەس، سێ پەس هابان، کۆشتەرەگە و هەن گیسکیشە. زیاترین چشت لەورە گیس سەر بڕن، نەزر باوەگورزێن. و هەم تەرە ساس دهۆڵە و هەم چەپلە ڕژانە تا شەوەکی دیمەسەیە، ئی واقعە ئیشەتی کردمە. باوەڕ بکە داڵگ حسێن، وڵاتەیل مەهرەجانات دیرن، مەهرەجان ڕیۆ دیرن لە بەرازیل و فلامنگۆ، یانە دیرن. ئیمەیشە کە ملەت کوردیمن، نەورز دیریمن، مەهرەجان گەورایگ ملەت کوردە. لە باقی شارەیل کوردنشین، گشت شارێگ یەک مناسبەێ دیرن یا مەهرەجان بچی وە قەت خوەی، فستیڤاڵ وە قەت خوەی کەێدێ. منیش لای خوەم ویشم مانگ 9 لە کولی ساڵێگ مەهرەجان باوەگورزێنە، سەڵام خودا لی بودن، کە دوینیدن گشت ملەتمان چنە ڕێ باوەگورزێن و زیارەت کەن. وەتی من ڕەغم ئەیە گشت چشتی، ملەتمان وەل زەویا، وەل شاریا چەسپیایە. من انسجامە فرە وە قوەتێگ. مەنەلی ڕەغم ئەیە گشت چشتێ ناوەیل فرە گەورای لە تی دەرچی. ناوەیل فرە گەورای لە، شەخسیات فرە گەورای لە دەرچی. ئەقرەب یەکێ لێ ڕامە کە برادەرمانە و ماموستامانە، ئەحمەد الحەمەد. ئەحمەد الحەمەد. هەزاران سڵام ئەڕای. سڵامان ئەڕای. سەحەتی ئینشاڵڵا خاس بوود. ئینشاڵڵا. سەحەتی ئەمر دریژ بوود و بەردەوام بوودن. دوینی یەکێ لە قامەیل مەنەلی. دیریمن فرە ئەزیزەیلمان، برادەر و ناسیارەیلمان گشتان خەڵک مەنەلیەن، توێنستنە ناو خوەیان لە کورد و کوردستان ناو خوەیان بچەسپنن. بچەسپنن. دوینی نەفس و بەقەیسە لە مستەوای عراق شەخسیات دیریمن، توێنستنە فەرض خوەیان بکەن لە ناو مجتەمەع عراقی، فڵان مەندلاوی، فڵان مەندلاوی. من یەتوام ناوەیل بارمە یا تا ناوی لە هیرمەو نەچوو گلیە لەلی بکەن، وەلی گشت خەڵک مەنەلی ڕێز و حرمەتمان ڕەیان، توێنستن یەک شوونیگ ئەڕای خوەیان بنەن. یا مایە شانازیە و ئفتخارە ڕەیمە. طبعاً، طبعاً. دیریمن شاعرەیل لە شار مەنەلی، دیریمن، شوون خوەیان کردنە و حتمەن ئیمە حەلقەی دیریمن لەبان، لەبان وانە ئینشاڵڵا، لەبان حەلقەی دیریمن. شاعرەیل و هونەرمەندەیل شار مەنەلی دیریمن یانە. وەتی من ئی شارە وە قەوڵی عەرەبانیش شارە وەلادیگە. شاریگە دایەمەن زایەندەس، دایەمەن دەرچوو دەلی. یە جای ئفتخارە ڕەیمە. کاک فرێدون، تە لێ باوەتەو دونی چ ڕەمزیەتی ئەڕا دێدن کە شارێ وەک ئەیە دائمەن لە ژێر شەپوڵ ڕیژیمەیل بوود و سەر دەر بکەی بیشی مەهەم؟ وە اعتمادە بان بەشەرەکە. تەمامەن. ئینسانێک ئیسە تماشا من دووەلەیلە، بی ئەمریکای جنوبی، یا خۆمان لە عێراق یا لە هند تماشاکە شەخسیاتی بی، یا هە لە ناو مەزلومیەتەو دەرچگن. خۆ دائمەن تەورەیش، یعنی شۆڕش دائمەن لە ناو مەزلومیەت مردمەو دەرچوو. فا خۆی کی زوان ملەتەگەسە؟ ئەو روشنبیرە، یعنی متەقەفەگەس. متەقەفەگە کیە؟ شاعرە، ئەدیبە، نووسەرە، معلمە، مدەرسە، باحثە. خۆ یانە روی منە ملەتان. ئەسیشە مەسەلەن مردم فەلاحەن و نەخوەندەوارن و یانیشە هەسە. بەس عەتەبەگە و روژناگە کیە یانە؟ ئا، کی قوتە هابان، کی اعتمادە هابان یانە زوانەگەی بڕەسنن. یا ئیسە تماشای کە ها ناو ئێداعە قسە کەی. وەختی بەتنەو فایدەی چەسە؟ هیچ. ئا، فایدە نێری. هیچ نێری. تەمام. بەس یانە خوەیان، یانە تەضحیە دان وە گیان خوەیان، وە ڕۆح خوەیان، وە کەن، وە ئینشاڵڵا لە حەلەقەی تر باس کەیم. من خودا ڕەحمەتی بکە ملازم جوامیر بیە، حەمید شەفی بیە، پێشمەرگە بینە، یانە شەخسیات بینە گشتی. یانە گشتی مایە شانازیمانن یانە. فا دیریمن شعرایش، یعنی یەکەی دیم عجایب یعنی، یەکی چو محمد دارە. بەڵێ. محمد دارە، یعنی خۆی عەشیرە ئەرکەوازیشە. بەس یعنی، ئەمە خۆمان زەیم کوردستان هەیە یەکی، ئەگەر لە خانەقین بوو، لە مەنەلی بوو، لە ئیلام بوو، لە هەر کورە. نفس الشيء. عەشرەت خۆمانن، ئا، ئا. عەشرەت ها ئەی شارێ لە گشتی. یعنی ئەگەر تە باید باس تاریخ حیات محمد دارە بکەی، یعنی، پیاگە نەخوەندەوار. هەلە مەلای و کارە بیە. نەهن. یعنی، ڕەسیە دەرەجەیگ ئەنە و بچووک لە ئەندونیسیە شەڕ بکە، گون بکە. یا بچووک لە ئەفغانستان یام چە بکە، بچووک لە ئیران، لە هەند چەند ساڵ بمینێک لە مەکتەبێ کار بکە. یعنی، هندی زانست، عەرەبی زانست، کوردی زانست. و وەلی ما کارکردن بیو بە صحح لغوی، یعنی قواعد و چیشت لغویان، ئەگەر غەڵەتی چیشتی بهاتە دیەوەی. خەڵک مەنەلی بیو. خوەی خەڵک مەنەلی بیو، ئا. بەس ئەم لە خانەقین نیشتە، لە بەغدا بیو، یعنی هەتا وەخت خوەی وەدی مە گەراج مەنەلی داشتیمنە. بەڵێ. لە نەهضە بیو هەنە گەراجەمان. پیا گەورەی خودا ڕەحمەتی بکە، 88 ساڵ عەمری بی ئەمر خودا کرد. خودا ڕەحمەتی بکە. فە ئیجور، یعنی، بلیمەتێک، ئەو جور شاعرێک، ئیجور من متەقەفێک، شعر وە کوردی، وە فارسی، وە عەرەبی. یعنی، هەر سێ، یعنی، کوردی خۆمان، لەهجە خۆمان، سۆرانی، فارسی و عەرەبیش. یعنی، و جم عەرەبی ڕای ما هەن کرد. یعنی، ئەگەر غەڵەت ئیملایی بیاتا، یا هەن بیاتا. یە وە عەرەوی صحح لغێ کرد، و قسێ کوردی. خۆی لە جەریدە تەئاخی کار کرد. لە زەمان سەدام نییە، وت لە جەریدە عێراق بیمە. وت حتا وت شەو جەریدەگە نەدەرچێ مخۆم تەوقیع نەکەم. ئاخر ڕوژانە بی، جەریدە ڕوژانە لازمە تو شەو بنیشی تا ساعت 2، 3 کلی کەن ڕا مەتبەعە. لە دو کلی کەن ڕا مەتبەعە تا تەبێ کەن تا شوەکی مەردم ڕەسن، برەسیە دەستیان. برەسیە. فە یا ئاخر هەن مەسئولیە یاسە. هەن تەنقیح، تەنقیح، ئا، یا ئاخر تەنقیح حالا یا. یعنی، تمام. یعنی چشت ئاسانی نییە. مەسەلەن ئیسە دواخەیە کە هاتە شوێنی دکتۆرا داشت. یعنی مێ کە ئاوردی من دکتۆرا داشت لە شوێنی. خواست دکتۆرا و یا نەخۆیا. بەڵێ. خوەن نووسانن مەلایی و هەند بی و فرە عەزا و حیاتی شوێنە باسی بکەیمن. بەڵێ، فرە ئەوە یەکێکە لە ناودارەی شار مەنەلی. ناودارەی. حەقیقەتەن ئیمە، کاک فرەیدون، ئی حەمگە زوڵمە هاتە بان شار مەنەلی. پیاوەیلیگە ڕەمان هاوردە دی، پیاوەیل مەرد. پیاوەیل مەرد کە توێنسی ئیعتماد لەبانیان بکەیدن، لە بەغدا یەکەو پشت یەک گردن. دایەمەن لە گشت وەختیگ، چی بیشیمن، شو کورد باوان کورد. باوان کورد. وەختی چشتی ئەگە تەنگیگ هاتە ملا دوی گشتان ڕاد وسیان. تەمام. خەڵک مەنەلی حاڵە من لە لیان دیم. ڕێز و حرمەتم ئەڕای گشت ناوەگان. گشتیان، گشت شارێ، گشت کوردستانی، ناوەگان. مە گشتیان وەبان سەرمان. گشت ناوەگان. من یەتوام ناوی وە تەحدید بان، وەلی دیارن، ملەت گشت ناسنان. دوینیدن پەرد بیدە هەر ماڵێک، لێ ماڵەیلە دوینیدن برای کوردە. شونت کردە و پشتت گرد و بێ منەت. یە چشتێک لە واجب خوێ زانیدێ. یە چشت گەورایگە مدوینیمە لەیە. خوای سفێک دێرن ئەهالی مندیلی، لە زیۆ و ژنەفتمەسێ. ئەگەر یەکێک مەسەلەن جەنگ کرد وەل یەکێک، ئەوژی شار، یەعنی شار منەلی کوری خەڵق جەمە دۆنە وەل ئو شەخصە، یەعنی ئەکەفنە وەلی، ئەکەفنە پشتی و نایلنێ وەتەنیا. وە زڵم قەبول یەکەن، طبعاً. قەبول ناکەن، نایلنێ وەتەنیا. من یەکی لێ چشتەیلە کە لە وەر چەو خوەم بوی یێجار، شێخ عەدنان حەمیشەوی ڕێز و حرمەت مەڕێ لێرە ناوی بەم. برادەر عەزیز و عەزیزمان و خاڵو نازارمان. دانیشتودن لە ناو دیواخانەگەی. پرسیاری کردن، وەت ئیمە نەزانستیمە یا کورد فەیلیە لە خومانە، کورد شمالیە، لەوا وەت لەوێ تاریخە. ئەڵپەڕی لە خوێ، وەت بژە چشتی بیشمە پید. کورد لە زاخۆ بگرێ تا گەر فاو ناوی کورد بودن ئایدەوە مە. من لە پشتی دەرچم. حەقیقەتەن من هیچ چشتە لامە و دڵخۆشی داپیم. چونکە نەشکانەوە، نەوەتێ لە من نییە. ئەی قەز، قەز مەذهەبی و کابرا وەتەبی، وەت من لە خۆما لە شمالە. وەت من لامەو نییە ئی کاروبارە. قومیەکێ من، یعنی، من دوینمە ئی کارە موجودە لە خەڵک مەنەلی فرەتریان، ئەکید لە گشت شوونی خاسە و خەراو هەس. بەس دوینمە ئی چشتە موجودە، پشت یەک گرن، یە چشتی گەورایگە لایمەوە. وەڵا سەخو، شێخ عەدنان، یعنی گشت بیشە بیش بقەرەوڵسم و حەقت نەودی. کە شەر دە لە تەیلە لێ خەشەر قەنەل. هەنا، یعنی ئازاسە و قسە، من یعنی دایرە یەکەم، پیاگە محترم بگە و ڕەفیقمانە و قوم و عشرەتە. من لە ناو جبوریەلیش لەوە عشیر ئایمێلی هەسە. لە ناو تائیەلیش هەسە، لە ناو قەرەوڵس و لە ناو ئەرکەوازی و ئەبوو گشت ئایمێلی هەسە. کێف حەز کەیمە لە چوێن شتێلی، چونکە ئەن خۆمانە. یعنی مە وەخت ناو یەکی لە شێخێلمان و گشت شێخێلمان محترم و گشتان وەبان سەرمان، لە ئەوەڵیان تا ئەخیران. نە، هەر ئەوەڵە و ناو باوگی دیاری. هەزاران، ناو باوگی دیاری. ئیسە ئیمە عشایر خۆمانی مە لە خانەقین ئەرکەوازی دیریمن، سورەمێری دیریمن. حسێن بەگ بی، عەلی خان بی، ئیسا فڵامەرز بی، ئیسا برامان کاک فاروقە، هەم ڕئیس عەشیرەتە، براگەی عەدنان و ئەحسان و یان گشت ڕەفیقمان بین، خودا ڕەحمەتیان بکە. فیانە گشتیان مواقف دیرن. گشتیان مواقف خاص دیرن. باس موقف بەس ساعتی یەسە لێ وەختە کەفتی نەتی. ئاخر زای چەس؟ ئاخر وەختەگە سەختە. یا ها ناو کارەگە. یعنی سە مەسەلەن بچی من ئەرکەوازیەل خۆمان و خانەقین، یانە عەشایرەل خۆمانن لە خانەقین. یا ها ناوڕاس دڵ مەشاکل گشتێ تەورە، خۆ زای ڕوی بروشان ڕوت مەراپە زانە، فە یە لە واسە ئێ نەکردێ خصوصیەت دیرێ ڕاستی، یعنی وەنە ئەوەکانیش وانش قسە نەکردنە لا خدا نەکردە مەتە مشکلەیە بان یەکێ ئەرکەوازی با، هەم ئەرکەوازیەل گشتێ کەفنە خێ، هەم شێخیان، هەم سرەمێری بووک، باجڵان بووک، هەر کە بوو. زانی ئەڕا کاک فرێدون؟ ئیچتاتە یە لە زڵم هاتێ، لە ژێر وەختی گشت لە زڵم دەرچینە، گشتان عەینەن زڵم دین. ئەی ملەتەیلە کە ناویان، ئێ عەشرەتەیل ناویان بەر، گشت نەفس زڵمەگە دین، چ لە خانەقین بی چ لە مەنەلی بی، هەردگیان ئەی دشارە ئەو عەشرەتەیلە هانە نەفس زڵمە دین. نەفس مەزڵومیە دینە. نەفس مەزڵومیە دینە، وەختی چنە پشت یەک گرن حەتمەن. ڕاست. چونکە هەست وەو زڵمە کەیدن. تەمام. فە دونیدان وەی جوورەنە. ئیمە لێرە جارێ تر ڕێز و حورمەتمان ئەڕایان و ئێمێدەوارم هەر وە قووەت بون و هەر پشت یەک برن و هەر خودا زیایان گشتیان، ئەگەر شێخ ئەدهەمە، ئەگەر شێخ فاروقە، ئەگەر هەر کە هەسە لە لێ برامان ڕا، گشتی برامانن و گشتی یعنی ئەزیەت هەر تاج بانن سەر. کاک فرێدون، باوەڕ بکە بێقە ئەیشە، بێقە ئەی شێخۆنەیشە دیریمن، لە مەنەلی ڕوشنهویرەیل فرە دەرچین. وەتیمن ئەوە حەڵقەی تایبەتێگ ئەڕای کەیمن، ناوێن بەیمن، چونکە شاعرەیل فرە لە مەنەلی دەرچین، هونەرمەندەیل لە مەنەلی دەرچین، وە نەفس وەخت دونیدن خاوەنە شۆڕش و خەباتیش لەتی دەرچین. مەلازم جوامیر، وەختی لە خانەقین وەتیمن خۆیشکە لەیلا گیانێ فدا کرد وە نیشتمانێ، لە مەنەلی دیریمن مەلازم جوامیر، ڕوحی شاد بودن، عەینەن چشت، قەبول وە زڵم ڕژیم نەکرد، گیان خوەی فدا کرد وەی نیشتمانە و وە خاکە وڵاتێ. لێرە دی مەنەلی دێرن، ئەیانە دێرن، ئێ شەخسیاتە دێرن. ئێمێدەواریم بتوێنیمن جارێ تر، حەڵقێ تر بایمە و باس مەنەلی زیاتر بکەیمن، باس ڕوشنهویرەیلە بکەیم، باس ئەو کارەیلە بکەیمن کە باسی نەکردیمن. دەمدان خۆش بوو داڵگ حسێن، دەمت خۆش کاک فرێدون. ئەڕێ حەڵقێ تر بنیشن وە خۆشحاڵ. خۆش بێت، خۆش بێت، سڵام.